Te icche je bishoyan age, siyan Arunachalo Chakmaunotte khub crucial. Arunachalo Chakmaune jodi ei bishoy loi decide guri no paronde oi, tarar bobisot bohut harap obo. Te icche mui je bishoyan loi hoda hobar sangor, siyan olode Arunachalot Chakmaunore govern guribatte je sorkare headman appoint gore, se headman un hottoman dole ham gotton, hottoman dole ham no gotton, ebong ami hittei hoyekko headmano biruddhe Arunachal Pradesh State Human Rights Commission-o idu case guri piyegoi, ebong siyen nineni je mispropaganda saladon somajo levelot, bek blame ani amare dinedi, te se ugure clarify gora icchong. Ami actually State Human Rights Commission-o idu jade baddo oyede, siyan olode Bijoypur ebong Dharmapur area-t je headman agon, tara Deputy Commissioner-or specific direction jiyan age, siyanore violate gurinei guri, ebong je ainor under-e tarare appoint gora oi, Assam Frontier Justice Regulation je age, Assam, you know, Frontier Administration of Justice Regulation 1945 o under-e je village authorities-unore je power ani diye oi, siyenire abuse gurinei ba sittun bej power abuse gurinei iggo milere jekke tara executive order pass gojjon, te se milebo jekke ama idu approach oyegi, ami State Human Rights Commission-o idu jade baddo oyei. Te ikke tara hodokkani jinis sunadon ebong tarar hoyekko supporter-e hodon nide Arunachalot nahi idikke guri ole crime bari jebogoi, Arunachalor jigun headman agon tara hono action loi nuatton, te sidikke guri action loi nuale manuchune jodi bekkune police thanat jan, sekke crime baribo. State Government of Arunachal Pradesh-e siyeni statistic jiyeni age, siyeni Changmauno biruddhe use guribo bibinno dhoronor ojuhat. Te icche binne jekke mui one of the affected, one of the, you know, accused je headman age, tar message-chan jekke social media-t ebong WhatsApp group-ot circulate otte dekkong, mui mone hojjonge ei bepare Chakmaunore clarification dena bohut proyojon age. Te senotte ei je icche Facebook-ot iccho, iyan olode in a way mor ebar no elo, te jehetu mispropaganda daily soler, adamot soler, social media-t soler, mui mone hojjonge ei clarification-an dena proyojon age. Te jehetu ajkal jara suniye agon, tara dejottun agon, mui dejot je Chakmaun agon, tarare ekkan hoda hoi dibar sang. Siyan olode Arunachalot 1964 Ingreji Kaptai bador poredi affected oni oi prai 14 hajar manuj Bharotot icchon, tarare Arunachal Pradeshot settle gora oye. Te se poredi tara ijabot jara agon, buro manuchchune almost 60 bojor poredi ekhono porjonto citizenship no pan. Te ei je onnay ottachar Chakma-uno ugure soler, citizen no ole to tui bohut aro onnanno odhikar no pebe. Te siyanotte ekkan organized movement shuru oye. Te deshot jara ago, tumi ekkan jinis monot rai peba, siyan olode Arunachalot ei je Bharotot ami jara agi, iduyo ekkan hinamai andolon soler, tomar jedikke guri andolon soler. Te ei andolon shuru oyede olode 2nd October 1991-ot. Mui 89-ot iggo songstha Delhi-t baneyong, Delhi Chakma Student Union. Te Chittagong Hill Tracts-o ugure ham gottong hine amare Hamburg-ot, Germany-t Third International Chittagong Hill Tracts Conference-ot dakkon. Te sittun firana poredi ami jekke fijjegoi, Delhi-t Chakma-unor je ekko Buddho Vihar age, te se Buddho Viharot ekkan Chakma-uno nineni meeting oye, ebong se meeting-anot amar boyojosto neta jara elak, sigun present elak. Ami jekke 30 bojor agedi satro elong, amiyo present elong. Te sei meeting anot siddhanto neja oyede Committee for Citizenship Rights of the Chakmas of Arunachal Pradesh form gora obo. Te siyot tinno amar senior manuj elak. Sittun ikko olode hin Upendra Lal Chakma, jibe Bangladeshot, te former member of parliament elo, te refugee neta elo. Bhagya Chandra Chakma, je Humanity Protection Forum, Sneha Kumar Babu mara porendi oye te elo. Ar Mrinal Kanti Chakma, jibe HPF or senior functionary elo. Te in fact, ei je CCRCAP nangan age, CCRCAP nangan jidu Upen Babui didiye, te sittun duri ami movement saleye je, ebong movement saleye ette ette ami hodokkani jinis secure gojji. Most importantly, je jinisani secure gojji, siyeni olode buro manuchunore citizenship application ani jiyeni age, siyeni process guribatte National Human Rights Commission e Supreme Court ot jiye, National Human Rights Commission ot jene je mui nije petition draft gurinei guri je Chakmaun jonmo oyon, siyon Bharotor citizen, declare guribatte, te se poredi People's Union for Civil Liberties or help gurinei guri ami voting rights piyei. Te amar je phone-ore je birth certificate no don, te birth certificate dile siber ekkan document oi, te idu jonmo oye, te jonmo ole te citizenship pebo, se birth certificate otte mor staff go Hindustani elo, Monish Khandelwal guri, Monish e hinamai complain gojje, siyene first time application ani process oye. Te mor arekko colleague elo Santosh Chakma, te Panchayati Raj, mane Chakma area-t Panchayati Raj nigile batte ba pebatte, te nije petition draft gojje, te mui tare siyot help gojjong. Unfortunately, siyan ami Guwahati High Court ot arinei ikke Supreme Court ot age. To more or less, je rights ani Arunachalot piye, siyeni mo logei piyon, Citizenship Rights Committee office, mui je office ot jiyong, se office ot jiye, ar 2003 duri jekke mui nijosso office establish gojjong, sekkettun duri mo loge elak. Te kintu sekkettun duri ekkan jinis ami, mui problem face gojjong. Se problem an olode Arunachalot bohut manuj jara sagori guribatte jiyondoi, tarar ekkan olode rejjo pire, mane Citizenship Rights Committee e molloi hitte ham gore. Te siyen lone loi ebong dejor hiju manuj jara mor karjokolap jini tara loi hono lena dena nei, ekmatro Bharotor Chakma onore benefit gore, sigunor uskaniye mane puro mo biruddhe hinamai andolon. Te anyway, andolonor yani se jinisani CCRCAP loi tackle gojje, hono problem oi. Hintu 2021 ot ekkan hina major problem ejiye. Te se major problem an olode Arunachal Pradeshot arekko district, je Papum Pare gurine nam age, se siyot hiju Chakma agon, ebong Arunachal Pradeshot jekke first airport to, Hollongi airport to establish or, siyot Chakma un affected oyon. 156 family Chakma siyot affected oyon, ebong se 156 family re rehabilitate ebong resettle guribatte Arunachal Pradesh government e ekko project baniye, se project ot value elode, in the beginning ot to bohut elo, 35 crore elo, sittun bej elo, te ses porjonto 27 crore 51 lakh tenga sanction gojje. Unfortunately, je tengaun manuchun bank account ot di pai, se tengaun mor hiju colleague, mo loge jara ham gottak, ebong Citizenship Rights Committee neta uni milinei mili hedon doi. Tumi ikke sinte guri so, je manuchun 1964 ot displace uni oi echchon, 60 bojor poredi tara life an start guribar sadon, siyot tara aro displace oyon. Te displace oinei Arunachal Pradesh government e je tengaun sanction guri di, se tengaun bekkun hedon doi. Te siyano biruddhe case solle, ikke Arunachal Pradesh government e special investigation cell e already accused unor biruddhe charge sheet file gojje. Ei je amar gorib dukke manuchunore help guribatte jene je situation ani rise oye, mane unbelievable. Mui hi mo staff-une jiune hidon, amar jiune ekka durot staff CCSA manuchune, siune biruddhe accountability establish guribar selung. Te puro hinamai andolon, te mui jekke first time 2021 ot, 2022 May-t mor first time ebong only one time. Mo jibonot mui ekhono porjonto jodi 30 bojor tun bej uninterruptedly goda andolonan sali ejongor, ekbar guri jiyong. Te mui jekke sidu jiyong, je manuchune hinamai tenga hiyon ba tarar supporter elak, mui jekke sidu jiyong, Chakma une tara mo biruddhe police case gojjon. Mui bile Arunachalot inner line permit sara somonggoi. Te unfortunately, jekke inner line permit tan bora or, mo colleague jibe fill up gojji, iggo district borana poredi, aro iggo district automatically no eje, ba bek district mark gora pore. Te siyan partially mor mistake oi jiyegoi, karon bana entry point to district kodung. Te siyanor biruddhe me police-o idu nilak. Te police-e ses porjonto meeting an oi ai me sittun hinamai 24 ghontar moddhe je area-t permission age, se area-t jebatte hollak. Karon me aro nigili di no paribak. Te senotte se area-t jebatte hollak. Te tumi ikke sinte guri so ebar. Je manuchor darai citizenship movement age, je manuchor darai voting rights peyon, icche bohut neta degiba, election-o hoda honni, election-o daran manuchunore vote-ot lokke bejon, democratic rights hinamai iye goron. Te siyenit hinamai anni honna, je ami anni di. Te anyway, 2021-o pore aro ekkan birat somossya dega dilo. Siyan olode Arunachalot je Chakma-un agon, sigunore inner line, sorry, sigunore Assamot relocate gorana. Tumi dekko ebel Assamot relocation guribatte hoto hujje soler ba campaign soler. Te ses porjonto siyen prostappan honne dilo, se prostappanoi Chakma-une donde. Chakma-une honde. Hitte ui ekbar hinamai Hollongi tenga hene egottor oye. Te ei se poredi bohut manobadhikar longhon oye. Dharmapur bilinei ekkan area age, mui jiyan hoda oyong headman-o. Te se area-no je headman-un elak, tara adamane jekke hari loyon di, sekkeyo ami mui intervene gojjong. Devan Khatan bilinei ekkan jaga age, Namdapha Wildlife Sanctuary indi, Changma-un beri nw paron, tara ser hittedi mane Palestine ba Gaza style heno barricade di don. Te siyen remove guribatte NHRC-tun order anilung. Te Hollongi scam siyen do hoi dilung je electric pole line nedon, jiyot Chakma displace oyon, hono compensation nei, siyen NHRC-t di dilunggoi. Te Modokkonala area-t hoyek mas agedi forcibly evict guribar siyon, te siyenotte High Court-ot gelung, te High Court-ot hinamai order anilunggoi. Ei je manuchchune oppose gotton, hintu at no point of time tara ekkan jinis, ei je odhikaror hoda holung, violation-or hoda holung, tara address gojjon. Te sittun hiju manuj ikke gaonburo agon. Te se gaonburone Chakma-unore bohut hi hobo, ottachar goron. Ikke hodan olode gaonburo hi ba headman hi? Prottekti jagat headman lage, prottekti jagat murubbi lage. Gorodo murubbi lage, adamot lage, district-ot lage, prodeshot lage, ebong deshot lage. Te murubbi sara hono ekko poribar, hono ekko somaj, hono ekkan dej, hono ekkan prodesh suri nw pare. Te senotte amar opposition hono headman-unor biruddhe per se noi. Mui ei hodan hom, headman-un, maximum headman, 70 plus headman agon, bekkun gom. Hintu paccho sobo manye mane emon ottachar goron ebong nijore nije emon authority degan, mone hoide hinamai tara Bharat sorkarottun bej dangor. Te se headman-unor biruddhe amattun hodokkani appropriate action nejade ami baddo oye. Te ikke headman-un hene appoint on? Jara deshot agon, tumi degiba tarare Chittagong Hill Tracts Manual 1900 regulation onujayi appoint gora oi. Bharotot je Arunachal, Assam, Nagaland ebong Meghalaya-t je headman appoint gora oi, sigunore olode Assam Justice Frontier Regulation 1945-ot. Mui agedi hoyong, 1945-ot. Jehetu British government-e sidu lugi no paregoi, te hiju producer administrative responsibility headman-unore di. Te tarar main haman hi? Section 6.3, ei Assam Frontier Administration of Justice Regulation age. Section 6.3 onujayi olode tara adamot tara sebakke hono vagrant, mane hono ham dam nei sidikke manuj ba bad character, jibe sur guri pare, tara area jodi berai di oi, se bepare police-unore report gorana. Second, jodi se dhoronor crime, heinous crime oi, murder olo, rape olo, sexual assault olo, siyeni report gorana. Te jara adamot than, adamot tara headman loi cooperate guri pan ei crime ani guri. Te tara jodi cooperate no goron de oi, je village authority be age, headman bile ni honne, je village authority be age, te bana 50 tenga fine guri pare de. 50 tengattun jodi bej oi de oi 200 tenga ole, additional deputy commissioner idu ja pore ba deputy commissioner idu ja pore. Te tarar jodi ei dhoronor misconduct oi de oi, headman power ani exercise gotte, section 13 onujayi tarar punishment o age. Te hoi dilung section 12 onujayi maximum fine je village authority un agon, headman o gaon buro, tara impose guri paron olode 50 tenga, te sittun jodi 200 tenga oi de oi, section 12(2) tumi siyo, siyan olode hinamai ADC, DC e di pare. Te siyeni nogori nogori amar je headman un on, tara do emon bhabe on, mone oi de hinamai tara dokke bisarok nei. 40 hajar, 50 hajar, 60 hajar, 1 lakh. Manuchchunottun hebar nei. Jaga bijinei di pan. Ta mui siyeni ugure detail pore di hom. Ta ikke tumi sinte guri so, ei je headman un appoint onde, tara power, tara function, siyen appointment letter anot lega age. Te mui icche Facebook-ot ebar agedi, mui jekke Facebook-ot aim gurinei guri post an do, te siyot je bejal gorer, Dipankar Chakma, te jibe question gore social media-t ebong bagiyet, tar appointment letter ami post guri di. Te tar appointment letter-ot jekke deputy commissioner, additional deputy commissioner Sunny Singh-e tare appoint gojje, tare hi hoye de? Tar first condition olode tar hono beton claim guribar right nei. Te olode beton sara sugidar, ebong tar appointment at any point without notice, without any reason, cancel guri di paron. Te je appointment age siyan olode informal, te formally hono sorkaror part noi. Te senotte mui Ingreji di arekbar puri dongor, ei je hodan olo. The above appointment does not confer any right on the incumbent to claim any remuneration, mane beton, whatever, and this appointment is liable to be cancelled at any time without assigning any reason. The appointment is for an informal administrative convenience in dealing with the village matters. That's all. They're formally not part of hinamai government. The thing ano pai. The second, the responsibility hi. The headman shall watch and report on any vagrant or any bad or suspicious character found within his jurisdiction, if reasonable grounds for suspecting that he has committed or is about to commit an offence, and shall inform to the appropriate authority. Mane, headman-e haman olode, jodi hono, Hindi di honne bela, mane ham sara guri manuj berar, te iye guribo, crime guribo, crime guribar sombhabona age, sekke te appropriate authority re report guribo de. Te it means he is an informer. Tar ham olode actually mane jasusi gorana. Te olode agent, police or informer. And please, first condition ano tumi mone ragiyo, te hono thing epede noi. Tin number, it shall be the duty of the headman to report to the appropriate authority as soon as possible all crimes, violent deaths and serious accidents occurring within his jurisdiction. Or without, beyond his jurisdiction. Te jodi hono murder oi, rape oi, sexual harassment oi, se jinissani te immediately report guribo. The same number, headman has no right to participate in any agitation program against the government. In discharge of his duties, no political consideration shall influence him. Te sorkaror biruddhe te hono protest guri no pare. Amattun Arunachal Pradesh government-or biruddhe andolon gora porer, ar ibe hole bar satte neta, tar condition-anot lega agede te hintu protest guri no paribo. Beton sara, anytime. Te ses porjonto last jiyan age, siyan olode sorkar loi cooperate gorana. Ei je condition-ani age, iyen hi ekkan respectable condition? Tumi mone goro ei jinissan respectable? Tui tengayo no por. Tore anytime without any reason hinamai hire guri pare. He? Te ses porjonto tui report guri potte olode serious crime. Jiyano puride tor consequence age. Te otoso etokkani restriction thene thiyo, jara sunuor tumi bichar no jeba, Arunachal Pradeshot headman odo gele mone hoide birat hinamai Indian civil service-or porikka der. IAS officer obo, Bangladeshot BCS officer obo, judge obo, state civil service obo. Te hinamai ekdagi hon para mone hoide IIT crack gojje, Indian Institute of Technology puribatte, Indian Institute of Management-ot hinamai puribatte, IIM-ot puribatte, sidikke. Ebong ajkal headman obatte election oi, sugar habine bhat haban, hitte goronde se jinissani? Obviously, hissu ekkan lab age. Sorkare hotte tui ekko poisa pede noi. To iyen anytime hei paribak. It means hi? Te always te sorkaror samsa. Hintu te still tenga horoj guri gurai, lakh, di lakh tenga horoj guri gurai, te hitte headman oide. Headman oide olode bisar guribatte. Hiyan jodi bisar goron, mui hoi dong. Tara bisar goronde se jinissani olode official je haman age, jiyane likkuon icche Dharmapurottun, bile Musulman ikko jene je feriwala bejer loi te crime guri pare. Siyen background category-t fele bulai, gaonburo bo report guri pare. Hintu te blame gorette ami bile Dillittun tare mana gojjei, te report guri no pare. Report guribatte tar anytime open. Siyen hono restriction nei. Hubot restriction age, mui hoi dong. Tara restriction, tara hi goron? Tara goronde olode sinilimo dima. Poribaror bejal ole, Chakma area drug trafficking oi. Te drug trafficking ole je drug peddler agon, sigunore dhuribatte police age, narcotics department age, tara siyeni no goron, tara goronde bichar. Te bichar guribatte jeinei je ekkore puro stamp majje, jiyan mane gazetted officer nei paron, ha, emon bhabe order don, jiyan judge-o dido dorai, mane tara puro judge-or role hi mane assume goron. Te tara honne 60 bojor ole bile guri etton. Ikke hitte no pare. 60 bojor agedi Assam Frontier Justice Regulation hi hojone no poro hini. Modukeri potta tomar power hono latte hini mui sajolung. Ei desot election 1991 porjonto bana Home Ministry organize gotto de. Jekke T N Seshan ini te pujje gi bile hino mai election conduct superintendent mor daitto, secretary election hono Government of India no gore, sin Election Commission of India gorette. Te manye no poron ni. Tumi do jiune power holo li, tumi do nijor appointment letter porjonto no poro. Porleyo no bujo. Appointment letter ani hino luge tho. Beyond term, beyond period, tomar tenure ses niyo goro illegally, order fight goro, stamp dor, jak, jitokkani illegal ham age sini goro. Te tumi hi goro te? Tumi jiyen tomar direct jurisdiction nei, jaga bejalani tumi hinamai solve guri do. Mone hoide tomar abinor power age, mone hoide tomar hanungor power age. Revenue officer hisebe goro. Bohut jagat mui hoide specific complaint icchi. Gaonburo une edok powerful, gorib manuchunotun jaga ani harilon. Ar jekke bisar oi, typical Changma bisar. Chakma somajot bisar bana majonye paide. Chakma somajot bisar bana sikkito bo paide. Gorib manuchor morana sara hono upai nei. Ei je gaonburo holadon, agedi dikke no elo, ikke je half educated, na full educated, na ainore sinon, na ainore bongo goron. Sigune emon dhoronor power, mane, iye goron, summon goron de. Mane mone hoide court-e summon gorer. Mone hotte police-o, hi hobo, India criminal procedure code-or under-e power exercise gurinei guri summon goron de. Tumi sinde guri paro ebel. Noile osubide age. In fact, ami iyenit intervene no gorana porjonto tara nitto siyeni gottak. Te ami jekke iyeni intervene gollong, ikke erek smart oyon, fine impose goron, kintu siyen lonne cash, receipt no don. Mui Changma onore hongotte, cash do. Ajkal bohut jinis pai, holomo pai, ei je secretly hinamai record guribatte. Record goro, amare do. Ami sebong hon gaon burobo ba poisa loi, hon kire fine loi. Agede bana 50 tenga fine. Te goro egolde 50 hajar, 60 hajar, 80 hajar, 1 lakh. Mui hokke intervene gojjo. Dharmapuro sindittun, iggo gaon buro, te nije gang banene bane. Iyot federation tuli di dai, drug peddler unore dore. Very good. Hintu innocent manuchcho dore duri durai, pidi budai, tumi samra tuli do. Dabanat pidot jaga nei para ori pittu. Se evidence ani mottun ebo age. Sini grievous assault. Mui jodi hille National Human Rights Commissioner hong, ei manuchchune idi kuri gojjon, list ani age do, tumi hutukkun tenga tullo. 8 lakh tenga tullo do. So-called drug peddler untun. Drug peddler do ekdagi goron. Te si drug peddler uno tomar hinamai somajje, jiune hinamai je rehabilitation center agon, siuno somajje. Tumi ei jabot hon drug peddler bore sorkare idu tuli dogoi de, police idu. Tumi tuli no dogoi. Hitte tumi nije bichar gurinei guri tenga un hebar sotte. Te ikke ami jehetu gorib manuchchune sinit affected odon, Changma une sini intervene gurinei guri icche mispropaganda saladon. Emon obosta oye, Chakma une ekkan residential proof certificate pedak, jiyen sagori gotte lage. Se residential certificate 500 tenga hoite 40 hajar, 50 hajar tenga porjonto ek dagi gaon buro bechchon. Te se residential proof certificate tani bejine beje puro hin Diyun bazarot mach bazar bojiyo. Mach bazar bojine boji hi gojjo? Tumi AAPSU phone-ore invite gojjon, AAPSU phone-e enquiry guri gurai RPC ke side guri don. Te siyen hi Suhas Chakma side guri de idi, na amar team-o manuchune side guri don idi? Se RPC ami still fight guritte. Jara RPC te fight guribatte hoyon, tarar honotte dega nei. Bana Facebook-ot ene, WhatsApp group-ot ene, jekke mise hoda honi present guribagi, siyen do noi do. Tumi ene toma website-ot degoi na, toma Facebook-ot doi na, tumi NHRC do hi hi complain gojjo. Mui do at least ei jinissan hoi parim, Prime Minister office-ottun, 140 koti manjor Prime Minister office-ottun diyen specific direction anyon, jiyanot mui hinamai including relocation-an bondo guri dong. Tumi guribar siyot relocation. Chakma unore Arunachalottun Hailakandi district-ot Assamot ninei ni biji hebar siye udi. Ekhono sei chance-an age. Te emon bhabe exercise goron, se ses porjonto last year ekkan power bode last year ekkan exercise gollakke, prohibitory order. Pajjanottun bej assembly oi no pare. Khud je manuccho certificate-an dilung Dipankar Chakma. Ingrejidi order dilo de prohibitory order. Ekkan land dispute oye. Pajjono ugure je manuj ekottor oi no paron, se do executive magistrate lage. Ebong se order-an do bana High Court-ot challenge guri pare de. To manjor je right to freedom of association, assembly, tumi puro adamot khorbo guri do de. Te ami sekke Deputy Commissioner-e ekkan chiti lekki, Chief Secretary. Ei je torhat manun agon, iyeni gotton, is it allowed under the law? Har at the end of the day, ei dejchan do govern by the rule of law do. Ainor baire do jei no paribe. Te 23 tarik August 2023, Sunny Singh-e, jibe Deputy Commissioner elo, Deputy Commissioner-e order diye, se order-ano mui tuli dong. Te se order-anot te hi hoye de? Bana second point-ot agede, only executive magistrate as well as officers vested with such powers to deal with extrajudicial matters by competent authority can conduct such business. Bana sorkari officer. Please monot ragiyo, EAC no, ar se ADC-e pare de bana, ei je more than five person assembly bondo guri dena, EAC no, unless he is authorized by his senior. Te siyan golla. Te hoye de all village, concerned settlement village authorities are strictly directed to avoid, desist from issuing any executive orders under their hand and seal, failing which necessary action will be initiated under relevant provisions of laws by the undersigned. Chakmar je headman un ago, te hoye de tumi jodi executive order age, tomar name ebong tomar seal loi jodi tumi issue goro de oi, te hoye de te necessary legal bebosta lobo. Hitte you are impersonating as a judge, you are impersonating, you know, hi hobo, as a public servant. Te hi holo? Siyan gelo goi. Te se poredi, te hoye de, there has not been any designated panchayat in settlement areas, and any public notice or order issued under the guise of imaginary panchayat bodies may create unnecessary confusion and legal complexity in the future. Chakma area-t hono panchayat recognize gora noi. Ebong tumi jodi imagine gurinei guri mone goro de oi, te sekke somossya obo. Te senette hoye de, refrain from issuing any notices, orders in the name of panchayat. Ei order an 23 tarik August 2023 Deputy Commissioner e bek Chakma unore di. Te inle hi holo? Inle olode iggo hinamai mile, tarar family dispute age, se family dispute ore dilakke Dipankar Chakma. Hi dilak? Tui tor family dispute or karone immediately to sorbo goran sari jagoi, tattun ikko baccha age. Te se order an dede. Tui milebore hearing gojjoj? No. Tor order guribar issue, stick guri executive order guribar permission age, power age? No. Tore do already Deputy Commissioner ba ek bojor age di mana guri diye. Mui nije Facebook ene do hoyongi, hoyonge seni no gojjo. Ta tumi still goror? Te jekke Dipankar Chakma no allo, aro tinno serbo hinam tha area tun gaon buro. Tumi hobor pani no paro, basic simple jinis an. Diyunot jodi murder case oide oi, siyan do Miao police station ot register no obo do. Agartala jodi murder oide oi, siyan Guwahati register no oi do. Tumi jurisdiction bujo. Tumi do simple jinis an no bujo. Executive order hi se jinis an no bujo. Te hi goror? Ikke siyani guri gurai ek dagi hinamai toma dokke hina fagara neta, ini hodon nidi, bile hinamai idi kyori ole do mane crime bari jabo goi. Hitte crime bari jabo goi? Gaon buro bo headman or role an hi? Headman or role an olode simple. Mediation. Tui dono pokkottun sunibi, dono pokkottun suni sunai, tor opinion dibe de bile iyen acceptable oi ni noi. Nole tor daittoan olode authority-re inform gorana. Te gaon buro ba headman ba jaharor role hono ittet korbo noi. Bana ekkan jaga anot baji aide. Jiyen noi hinamai Changmane misinterpret gotton. Siyan olode ek olode sede dak sil mattak, dui olode birat IAS officer, birat magistrate dokke guri, judge dokke guri order di dak, jiyan ainot nei. Ainot lega thale ami protest no gorlong. Jehetu ainot nei, tumi se beaini guriba hitte. Ar tumi to gorib manuchunore sotte, suji hotte, Arunachalor ek ek Changmai monot ragiyo. Bohut gaon buro agon, hon dokke guri tomare charge gojjon tenga, hon dokke guri extortion gojjon. Chakmaun ekkan adamottun aro ekkan adamot parole goi gaon buro hin charge diban. Je tengaun lon, tara jodi sorkari representative ne, sorkari hatat jadon ne? No, tara pocket-ot jadon. Treasury-t joma oide? Arunachal Pradesh government-or treasury-t joma noi. Te hene, te ei je gaon buron, siyan olode source of income, profession. Icche source of income anot gorib manuchunotte ami stand up gurir hine tara hinamai ei mispropaganda ani gotton. Te crime bej oi, te crime bej ole hi oye de? Mane jodi crime bej oi de oi reporting obo. Arunachal Pradesh Student Union e amare protest guribo, are what difference it makes? Tara to amare ene no san. Ami tarare hubot silent guri nore. To tomattun jodi hono jukti no thai de oi, siyanor, just because you are stupid doesn't mean goda Changma jatto stupid. Bile crime rate bacche, Changmane crime gotton, amatte ekko khoti obo. Se uttoran tumi dino jano hine, tomattun mone orode birat iyen do amar iye obo, khoti obo. Siyen khoti no obo. Je manuchune se hodani hondi ekkan guri jinis. Siyan olode Chakmaunore jate ei headman une illegally tenga tuli tuli he paron para. Nohole doro se hoda noholakkun. Te tarar je contact-an age, tarar je hondi, tumi degiba se. Bohut desot jara agon, social media-t hoda hondi Arunachalottun. Sigunore ho ekkan order tara live-ot. Ami je goda Arunachalo manuchunore struggle gurir. Icche 90 ingreji, 91 ingreji tun duri. Ekkan order je National Human Rights Commission-ottun anyon, ekkan order tara hinamai Supreme Court-ottun anyon, High Court-ottun anyon. Forget about any other order. Ei 2021-ottun duri Suhas Chakma judi, Tejang Chakma judi, Rup Singh, ami judi complain no gottam, ekkan manobadhikar, Priti Moida, ekkan manobadhikar longhon tumi address no gorlagun. Ekhono no goror. Hintu birat neta hole ba, Facebook-ot eba, mane emon bhabe present goro ki, mone hoide bana toma dokke ham hi hojone guriye ni. Othocho record sele ekkan tumi Facebook-ot di no paro. Bana hi degi paro? Indi meeting gurir, undi meeting gurir. Ei karone hinamai tenga tulibong, ubon tenga tulibong. Te ami jehetu organization form gurinei guri, isab magana suru gocche, bank statement hinamai dena suru gocche, goda jiggun neta elak Arunachalot osubidet puri jeyondoi. Hitte protest mane olode hinamai tenga hana. Se do bek jagat age, bek party doi. Hintu ama gorib manuchune tara hitte didak? Jigune 60 bojor dhuri ne dhuri citizenship no pan, tara hon duk guri gotton. Tumi sigunottun tenga hon mari hodet no lojo? Ei je holongit bibeke dore, manuchunore tumi hote cancer duk guri habi fele dibong. Tumi hote iyun hene bo Arunachalo Chakmaunor unity-r bada. Je manuccho tar jibon dhongso oi jiyegoi, bekti hon hede noi, te jodi protest guri de oi, tumi hode te hinamai Chakmaunor unity-an bada der. Mane what kind of mental status? Tomar je sini ago, tumi to noyo laja hoide. Mui to nije lajang. At least mui hi hongor, agedi hi hoyong, siyan sana uchit. Te last point-o, senotte je hodan hongor, ei tumi suno, ikke question ecche de olode, gaonburoni hi guri paron di no paron. Senotte ekkan jinis bujo. Executive order hi? Tumi no bujo do, te ekka executive order hi, se jinissan ekka siyo. Executive order olode sovereign power of the state. Sarbobhom khomotan sorkare use gurinei guri dede. Bile tui indi jei no paribe, undi jei no paribe, tor iyen prohibition diyor, tui idukkun fine diya obo, tor idukkun dondo obo, tor ei punishment obo, indi jei no paribe, undi jei no paribe. Sei je executive power an certain level of officer, certain court di paron, tumi se jinissan exercise guri no pariba de. Te senotte executive order an alotte bujo. Tumi no bujo hine ei somossani gorotte, Chakmaunore bibranto gorotte. Sani Singhor order an pojjo 23 August 2023, te hoide executive order pannyo gojjo, one. Te se executive order pannyo gore te bagi guri pariba ki no pariba? Mui hong ki Arunachalot hi somosse? Arunachal government-e edok smart, amattun bek document ani hari loye. Trade license hari loye, ration card hari loye, voter list-ot no tule, birth certificate no de, sigune citizenship pebak kine. Te sini ek ekkan jinis do mui fight gocchong do, I know it. Birth certificate no done se fight do ami gocchi do. Te ikke birth certificate ole sibe jonmo oye, citizen by birth, te ek somoy ini citizenship hole bogi. Te se certificate tani Arunachal Pradesh government e issue gotto no sai. Te ikke NHRC intervene gorana pore hoite ebong hiju political intervention pore di ekka sini smooth en oye. Te se smooth process an emon bhabe hino hoi humki di dai, complain guri gurai. Tumi hobor po dainot iye sibere honna humki dinei di, ikke treasury salon borine buri. Jiyot di 300 tenga loi horoj odo, se 500 tenga loi ikke manye 1300, 1400, 1500 horoj guriban. Siyan somosse noi bana. Somosse olode gaonburo bo idu jebak, headman idu jebak, jibe sorkarer appointed, bile more ekkan certificate de, mui iyot, mo pubo jonmo oye, tumi ekkan certificate de. Omuk Chakma, omugor puo, omuk tarik jonmo oye, se certificate-tan do hono executive order noi. Se do acquaintance letter. Te se sidiyani no dibak. ASHA worker ek dagi agonne, ASHA worker-uneyo no do. Te je manuccho, gorib manuccho, baccha ona poredi gorot bohut tenga horoj guri pai. Te jabotturi ek dagi headman-unore binamai guj no dibo. Ta hobo birth certificate-tan no paide. Te siyen hi mana agede? Siyen executive order noi. Te hono gaonburo Arunachalot judi tomare baccha onei ongoi certificate no don, tenga magon, tumi amare complain gojjo. Ami sibere thik guribo. State Human Rights Commission-o jeinei je, te judi te se consent certificate-tan judi no dede oi, tumi amare hoiyo. Ami hobor pei ainor maddhome ami sibere hene thik guribo. Second, ama poune sagoritte general category-tte apply goron. Te tar hi ekkan certificate lage? Bile omugor po te edok bojor oye, te iyot age. Se certificate-tan hitte no don? Hobakke, o, ami do guri no pari, haro Delhi-ttun human rights activist-une tara mana goron. Te tui siyen hitte di no patte? Se do hono executive order noi. Se do tor consent, se do tui sinotte, se do MLA-bo-yo di pare. Any officer-e di pare siyen. Mui character certificate-o dokke siyen. Bile te iyot thai mui tare sinong. Se certificate-tan na dede hono tui hono law violate no goror. Te senotte honotte jiyenit, siyenit tenga no dile ekdagi no dibar. Te jiyenit tenga maribar iye nei, se hamani no guribak, mane responsibility-an do ekdom dol. Ebong ekdagi gaonburo, maximum gaonburo Arunachalot excellently ham gotton. Te sigune do dede hono osubide nei. Hoyekko serbo paccho manuj tara mone goronde gaonburo association banebak, ami hinamo Arunachalor neta oi gelongoi. Fantastic. Tumi siyano, hintu ain onujayi goro na. Tumi ainor baire, tomar deputy commissioner order-or baire do tumi jei no pariba. Te senotte hiyo jone tumi hono sagoritte apply gore, consent certificate no der, bile tui ei area-t resident gurinei guri, you inform us. Ami sibere hinamai thik guribo. Baccha oyon, hono ASHA worker, hono headman-e birth certificate-tan pebatte no der, amare hobor do, ami thik guribo. Te lastedi aro okhane ki hon, ei je hinamai Chakma traditional court, hudu sut peyo de tumi traditional court, customary court, manilung Chakma traditional system age, court system age. Te je headman no age, siyot ki Arunachal Pradesh government-e tara authorize gojje de, tui traditional court hole de. Assam Frontier Administration of Justice rule-ot lega age de, je headman no obo se binam sibe Chakma traditional court-or iye obo. Chakma traditional court-or do se do Chakma raja ide puribo de so. Ei je hodokkani manuchunore emotive gurinei guri ei mislead goro, ta tumi se mislead gujje bade tumi ham guri no paro. Ami do noi ebong sidu, ami do gorib manuchun utte, ama manuchun utte ejidi. Te siyeni no gorle do very easy. Te bekkune do saladon te hoyek gor hitte hinamai no otte. Te ei jinissan mui arekbar hobar sang, siyan olode last 60 bojor dhuri no dhuri headman-une saladon. Ek dagi do emon condition oi jiyon doi mone goronde headman no thele ar no solibo ar. Please, headman-o haman olode hono se hinamai background ele, hono crime ole siyenere report gorana. Tar haman hono drug business-ot trial gorana noi, tar haman hono jobordosti drug iyet nejana noi, tar haman hono nije private army banene mane salana noi. Te senotte jidukkun headman agon, agedi un bahut gom elak. Ei hoilung do, ikke jiune lakh tenga horoj gurinei guri headman election jidon, te tara aro lakh tenga hinamai cover guribar san. Te senotte mo hodan ekkan guri sulo. Ei je Arunachal Pradesh State Human Rights Commission-or case oye, tumi do judge ijebe, executive officer ijebe impersonate goror. Ami tomare bar bar mana gojji, tumi ei dhoronor case-ani tumi no gojjo, ei dhoronor executive order file no gojjo. Ami Chakma Reporter-o dei ei news-an, bile idikke guri ama idu ekkan complain ecche. Te still tumi no suno, tomattun power oi dega porer, te senotte amar hono upai no elo except State Human Rights Commission-o edi jana. Ar idikke guri jodi hiyojone repeat goronde oi, je repeat guribo, je ei dhoronor illegal, unconstitutional ham guribo, headman-o je odo sat, ami 100% sibe biruddhe case guribo. Ekkan monot ragiyo, tomar bhaggo hono EAC-e decide guri no paribo, tomar bhaggo hono Deputy Commissioner-e guri patto noi. Tomar bhaggo hono State Human Rights Commission-e decide guri nw paribo, ami decide guribonge. Ami decide guribonge at what stage ami court-ot jebong na nw jebong. Te ami jodi degi di oi, ek bhai besi bej gotton, te sekke ami guribong. Mor do ekkan toma idu personal monot dugo age. Ei jigguno biruddhe ei hi hobo, ami case gotte baddo oye. Dharmapurot Chakma unore jekke target gojjon, area-ni hari lobar sedon, bohut violence oye siyot. Case gora guri oye. Te siyot mui amar Chakma jigun agon, sidu Samar Jibon, Kantimuri Babu, aro bagi jigun ela, pajjonore jekke idikke guri case gojjong, including Santi Mohan, mui National Human Rights Commission-e idu jelung. National Human Rights Commission-ore raji gotte, gotte, gotte ses porjonto arekko district-ottun, Lohit district-or DC ini independent enquiry gojjegi. Toma jibonot dikku Chakma area-t onno ekko officer-e ini investigate gotto gi? Tumi nw dego do, Arunachalo itihasot nw oi do. Ekko sitting DC-re arekko hinamai DC-e investigate gorelli, mui goriyong do. To tumi sekke hi holai interview dinei di? Mui bile communal violence pela olode. Court-ot jana, NHRC-t jana, nijo manuchchunotte jana, siyan communal violence. Ami communal violence pela olode. Ei je manuchchun agon, jigunor biruddhe case gora oye, se dhoronor manuchchun loi soli nw pare de somaj. Arunachalot ekkan guri jinis monot ragiyo. Arunachal Pradesh government-ore amare manuj hijebe gonno nw gore. Amare hono odhikar nw de. Ami agi nigile di nw parer, sena ode tui sittun bej. It means, in a way, amar ekkan autonomy age, ona oron, haron sorkare ama iyet intervene nw gore. Te it means ami hondokke guri solibong, siyan ami decide guri pari. Te ama ugure jodi Chakmai Chakmai ottechar goron nidi oi, se jinissan ami sojjo nw guribong. Ami jodi Arunachal Pradesh government-oi fight guri pari, ami jodi central government-oi fight guri pari, ar tumi do mo background-an hobor po, human rights-ot ham gorong, Government of India loi fight gorong, bek government loi fight gorong. Te tumi mone nw gojjo ami tomar biruddhe case nw guribong, 100% guribong, 100 bar guribong. Tumi jodi ei dhoronor ottechar goro de, tomar executive power nei, tomar je power-an age siyan olode bana consent dibatte, birth certificate-ot, residence-ot, iyot tai sini hono executive order noi, harare ekkan porichoy potro dena, character certificate dena, siyan hono executive order noi. Te nw bujje, nw bulle guri tumi jodi iyeni gorode oi, ami action lote baddo. Ebong ami nw sei, ami aro hinamai appropriate judicial proceeding suru guri. Ama biruddhe jiyeni legor social media-t, Dillittun idikke idikke gotton, crime rate bari jebong, iyan tumi hobor po, se jinissan defamatory. Ami complain gojje, ami bade do onno hiyo jone nei, ami sen Chakma Reporter-ot already report gojje, everybody knows. Te siyan guri guri te ami hi aro judicial proceeding suru guri didong, je lega arambo ojede. Te senotte Arunachalot Chakma-un ekkan jinis monot ragiyo. Arunachal Pradesh government-e amare care nw gore, amare ena bade bele di thuye, amare ami govern guri hebonge. Ebong amare ami govern guribatte jene je, jodi hiyo jone ei dui nambari headman-unio ejon, sekke ami action lobong. Mui arekbar hoi dongor, ei je headman-un, tumi je terms and condition lo, beton sara guri edok risky ham, mane murder guribak siyan report gorane. Onno bile hinamai aro sorkaro biruddhe protest guri nw paribe. Tomattun do laj age siyeni, hinamai resign dena uchit. Hon dukke ham siyeni, beton sara, gabur dol diye, tenga sara, se do mui hoyte nw degong. Ekkan hinamai value for labour age do. Tumi je labour goro siyan to nei, ta tumi siyeni hi goror? Tumi guribar sotte ama gorib manuchchunottun iye guribatte. Ta Arunachalot jitukkun manuj agon, hono gaonburo bejal guribak, ama idu eccho. Aiyen mone nw gojjo, hiyo jone. Tumi dayunot do bohut pagara hinamai hi hobo, legal advisor agon, mui ekkan hoi dong. Tumi bohut hinamai moddedi jiyo, atto dojjone jiyo, deputy commissioner bole jiyo, meet gojjegoi. Bile gaonburo ole amar aro power ebo. Ain pojjo, te bujjo. Hono ittet Assam Frontier Justice Regulation-ot lega nei gaonburo ba headman. No, siyot jiyen lega age siyen olode village authorities. Headman-or je power, gaonburoboro se power. Ek. Te dui, je manuchunore agedi non citizen hone nigili don, they are the affected party, tui hono affected party noi. Te tui affected party no ole tui hene court-ot jebe. Te tin, hitte amare hinamai tenga no don, bagi onore don. Tor terms and condition anot tui nije sign gotte loiyoch. Tui hinamai beton no lagibo. Te siyeno tui jodi locche oi, tui hi aro jinise beton mangi paribe goi? Se do tomattun hinamai tumi hinam no lajo hine mana guri do te hamani. Hi ham gojjo? Ekkale do hinamai Arunachal Pradesh government-e Chakma unore nigili dibatte je identify gojje gi illegal census guribar siye, jiyen mui NHRC, PMO idu jene je ruheyong, siyen do tumi goda manuchunore guribar siyo. Te senotte mui once again appeal gorongor Arunachal Chakma unore, hiyo jone jodi beaini ham goronde oi, amare inform gojjo, ami appropriate action lobo. Ebong iyeni lagile jodi no sudoronde oi, High Court-ot jeinei je criminal case register guribatte ami sidu porjonto jade raji agi. Amatte hono problem nei, court case ekkan file gorana. Hintu hoda olode ami do from day one guribar no sei. Tomare edok request guritte sidikke guri hinamai, ei hi hobo, certificate issue no gojjo, charge no gojjo, bapre, dayonot do hinamai sidikke guri certificate biji biji hodukgun manye hinore tumi tenga loyo, jaga hari loyo, ekhono porjonto jaga hari lor. Te se manuchchune jekke sunibak, bile tui 50 tenga uguredi fine guri dong aroj. Tui loi occhede 50 hajar tenga, 60 hajar tenga, 80 hajar tenga, sigunore jekke mujungedi latte ba tumi no lajeba. Tomattun jodi self respect thaide oi, tomattun do se tengan guri dena uchit je onne obicharani gojjo. Te mo hodan simply monot ragiyo, Arunachalot Chakma une odhikar hitte no pette? Odhikar no pette olode ami odhikarotte fight gotte gele nitto mispropaganda goron. Ar se mispropaganda anot ek dagi manye noide dokke guri setan, somajor je bhodro manuchune tan, tara hissu no hobak. Gorib manuchune doran, bhodro une hinang gom hole bajebak bekkun noi, te hiyo jone no hon. Te ses porjonto odhikaran hitte no por, haron ami je odhikaran hitte fight guri, ek ekkan jinis, including covid time-ot, tumi aro ama biruddhe sorkaro favour-e une tumi report goro, te ami hene jinibo? Te senotte siyen loi ami hono bicholito noi, we are not disturbed, kintu ekkan jinis monot ragiyo, gaonburo, headman, murubbi bekkunor ekkan important role age. Te se role-an ainot de age. Te hiyo jone Deputy Commissioner bo order-an ar ainor baire jeinei je ham no bujjogoi. Siyan baire gele goi ami sekke thei jidi. Te tumi jodi sedok aggrieved ode oi, sale Deputy Commissioner order-an challenge gore goi Guwahati High Court-ot. Sekke hobor peba, tomar legal standing-an hi. Ei je Assam Frontier Administration of Justice Regulation age, siyan constitutional bele jodi challenge gore goi, tumi sekke hobor peba. Hintu siyanire invalid no gojje gurinei guri, tumi ene judge no holiyogi, IAS officer no holiyogi. Siyan ole ami intervene guribong, jekke odo sat. Diyen jinisot ami, once again hongor. Birth certificate ole ebong resident certificate, certificate no dile amai duicho, ar se baire executive order dile amai duicho. Te hiyo jone jodi gaonburo geri guriba no san, headman geri guriba no san, iyan apore up to you. Tumi guriba ni no guriba. Hintu jedokkon porjonto Chakma unore Chakma ottechar guriba, ami fight guribong. Te last point do, dejot ho, idu ho, jidu ho, do sat. Ekkan hoda monot ragibo. Manobadhikar, iggo manyor, manuj ijebe. Te dej sadin oleyo manobadhikar te lora pore. Haron jiun power-ot ejon, sigune still violate goron. Siyen America oleyo obo, UK oleyo obo, India oleyo obo, Bangladesh oleyo obo, somaj oleyo obo. Senotte edokkani hinamai idukkun organization, ama dokke organization ei dejot agon, Amnesty dokke organization Europe-ot agon, nijosso Liberties dokke group UK-t agon, Bangladeshot agon, hitte fight gora porotte. Somajot ei dhoronor manuchchune jador nam ninei emotional blackmail gurinei guri nijor manuchchunore ottechar goron ebong iggo sreni develop oide jigune bana ei dhoronor netagiri gurinei guri tara income source an guribar san, somajor status baribar san. Siyeni onno jagat ole thik age, siyeni mor jurisdiction-o baire. India bidire jodi stick oide oi, obviously ami court-ot jebo. Amar tomar biruddhe hissu nei. Tumi jodi ain jodi bongo no gore de, amattun do case-o no oito. Ami warning di dai, iyot ei pelonge. Te senotte gom somaj goton guri paribo, tumi jodi ainor basis-e develop guri de oi. Ainor basis-e develop no guri tumi jodi indi ho, undi ho, ami do amar reputation hinamai protect guribong, ami amar je measure ani age ami se hinamai lobong, se milebor tar family dispute, amar hono lena dena nei. Kintu ta ugure je order ani pass gora oye, we will question them. Te senotte dole dale thago, Arunachalot hi hojone gaonburor ba ottechar ottere amare contact guri paribo, ebong mui hoyekko gaonburo, maximum do gom, molle contact gottan, ami ek somare ham guri, hoyekko gaonburo, mui tomare hoi dong, Arunachalottun non-stop me phone goronde. Manuchune bohut, bohut huji je tomare ami line-ot ani parir, ainor bittide. Siyanotte tomare manuchune ekkai honyo pan. Te jiuno biruddhe case gojje, siune hono first time noi, iyen second time olode. 2023 Drup Singh Chakma gojje, te ikke Lakshmi Chakma gojje. Te senotte ei dhoronor manuchune jiune bar bar no sigon, aro Deputy Commissioner bottun bej hinamai holan, sigun noi no obo. Se dhoronor manuchoi somaj soli no paribo. Iyen hone oi iyot thum gollung. Thank you.